Meu dízimo. Obrigado, Senhor. Moẽxü̃chi, pa Tupana. Cristo ya chorü maxẽxẽẽruxü̃. Ta chona nadau, ta chona nadau, ta chona nadau. Cristo ya chorü maxẽxẽẽruxü̃. Ta chona nadau, Gólgotama, ta chona nadau. Cristo ya curü maxẽxẽẽruxü̃. Ta cuna nadau, ta cuna nadau, ta cuna nadau. Cristo ya curü maxẽxẽẽruxü̃. Ta cuna nadau, rü Gólgotama, ta cuna nadau. Cristo ya torü maxẽxẽẽruxü̃. Ta tüna nadau, ta tüna nadau, ta tüna nadau. Ngĩxã nüxü̃ tarüngü̃xẽẽ daa tórü ĩane, pa chaueneẽgü, chaueyagü. Dízimo ñaxü̃ ngẽma wüxi tüxü̃ ñaã ĩpata ixĩgütanüxü̃ ñaã, namaã ixĩgütanüxü̃ ñaã wüxi i poperaxacü nixĩ, taxacü tá igrejana taxãxü̃ ñaã, tama dinheiroxica nixĩ, taxacü ñaã tüxü̃́ ngẽxma i tümapatawa ñaã tatoxü̃, ñaã tüma tüxü̃́ ngẽxmaxü̃, rü dinheiroxacü tüxü̃́ ngẽxmaxü̃ rü name nixĩ i igrejana tarüxãxü̃, ngẽma nixĩ ñaã pastoral do dízimo ñaxü̃gu ãéga. Ngẽxgumarüü̃ chaxã i nuxcüma rü Abraãogü rü guxü̃ma apóstologü nixĩ rü missionáriogü nixĩ, ngẽxgumarüü̃ chaxã ta i wüxi pastoral do dízimo, ngẽxgumarüü̃ pastoral i wocüma chacuáxü̃ ta i nuã daa ĩanega rü, ngẽxgumarüü̃ pastoral do dízimomaã changẽxma naxcü meã ta guxü̃ma i duü̃xü̃gü rü chorü duü̃xü̃gü nixĩ, ñaca̱x pastoral do dízimomaã changẽxmaxü̃. Taxacüwa tüxü̃́ namexü̃ ñaã dízimo? Ñaã dízimo naxcü tórü igrejaarü ngü̃xẽẽruü̃, ñu̱xũchi ñaã dinheiro nixĩ i üxü̃ naxwa̱xe tórü igrejaxü̃ namaã rüngü̃xẽẽxü̃ca̱x ñuxre yixema. Nixĩ igrejawa ingẽxmagüxü̃ i guxü̃ bairrowa tá nixĩ yixema, naxwa̱xe ñuxre tümamaã nixuchigü nixĩ, taxacüruü̃ tá nixĩ na tacuáxü̃ca̱x ya duü̃xẽgü tá nixĩ, taxacüwa tá namexü̃ na ngextá yiĩxü̃ca̱x nangexü̃ ñaã dinheiro i igrejawa taxu i materialgüarü taxeruü̃ tá ta nixĩ i ñuxre taxacü ngexü̃ i tauxchigüxü̃ na ngẽma tá nixĩ üchigüxü̃ruü̃ tá nixĩ ñaã dízimo. Deuteronômiowa rü capítulo 26wa rü chale tá ñu̱xma̱x, yixca tá yigümaã nüxü̃ tixu tá ñuxũ ñaxü̃ tamaã u ñaã Bíbliawa rü chale nawa ñaxü̃cüna rü nuã naxümatü ñaxü̃dü: Quando você entrar na terra que Javé, seu Deus. Rü marü cuáxü̃ tamaã naxuxü̃ ñaã Bíbliawa ümatüxü̃ norü mugü, Coriarü mugü. Rü nuã naxümatü ngẽxguma dízimo cuxãxgu ñaxü̃cüna, tama tianguxẽẽ ñaã ãmaregü, tórü aixcüma, tórü maxü̃ne mexü̃maã. Então ngẽxgumarüü̃ nge ñaã cumaã nüxü̃ chixu, cuma nixĩ chorü chiũraquixü̃ i ngẽmaca̱x ngẽxma ñuxgu nawa nanguxgu ñaã ãmare. Woo chi cungearü dinheiro, cuxü̃́ ngẽma nangẽxmaẽxü̃ ixĩraü̃ ui, rü naĩ taxacü cuchiü̃wa ngẽxmaxü̃. Ngẽma nixĩ ñaã dízimo nüxü̃ naxuxü̃, rü guxü̃ma ngẽma ñaã tórü puracügü i tórü puracü Tupana tüxna ãxü̃, Tupana tüxna nanaxã ñaã naãne. Nawa ipuracüexü̃ruü̃, nawa cunatoxü̃ruü̃ tá tüxe rü chixnü rü poxi rü dexne rü tomachigü ngẽma rü üxü̃ uigü ñaxü̃cüna rü ngẽma rü Tupana nixĩ tüxna naxãxü̃ rü ngẽmaca̱x yixema tá ta nawa nanguxgu ñaã ãmaregü. Yixĩ taxa rü Corina naxãxü̃ ñaã tórü ãmaregüca̱x. Então ngẽma nuã nüxü̃ chixuxü̃ ñu̱xma ñaã nuã ümatüxü̃wa ngẽma ñaxü̃chiga nixĩ natürü muxãma tama na tacua̱x tüxü̃́ nangẽxmachirẽx guxü̃ma tanewa natürü taguma arü Tupanaxü̃ namaã tarüngü̃xẽẽ yixĩ. Então ngẽma chorü ore. Chai, nuã rü tá visita taxügü tá i visita tá taxügü ñu̱xma i naxca̱x i dízimo rü domingogu tá nixĩ nangẽxma dízimoarü missa rü ngĩxã ñu̱xma rü tá visita taxügü naxca̱x dae tórü duü̃xẽgü nu pegüxe. Nuxma, nuxma, nuã rü tá visita tá taxügü rü wüxichigü rü carteirinha tá tüxna taxã i íngugüxü̃ca̱x i chüxügu i dízimoarü missa rü tá guxema tá ítangugü. Nuã rü tá carteirinha pexna taxã i guxema, guxema íngugüxü̃ca̱x i chüxügu i dízimoarü missa nixĩ naxca̱x íngugüxü̃ i guxü̃ma i ñuxre i ügüxü̃ i missa ixĩgü rü Coriarü peta̱xacü yexeraãcü nüxü̃ narüngü̃xẽẽxü̃ca̱x. Rü ngẽxguma rü tá nuxma rü carteirinha tá pexna taxã. Marü tá ngẽma nixĩ i chüxügu rü guxema tá ítangugü naxca̱x i dízimo i ñuxre perü famíliagü rü naxca̱x tá ítangugü ngẽma i dízimo naxca̱x i Coriarü peta i yexeraãcü i taãẽgüxü̃ca̱x. Tacü nu taduü̃xẽcü wüxi rü tacü to nangẽxma nu. Ñaã pa jovemgü ñuxre Corina chaxãogü, taupe muxẽxü̃, ngega chi nüma nataugü rü tau chatamaẽ. Ñaã ñuxre católico wüxi ñaxõgü jovemgü. Meu dízimo. Obrigado, Senhor. Moxẽchi pa Tupana. Yixemagü rü guxü̃ i ngunexü̃gu rü taxacügü rü tüxtarütücücana, tüxü̃ tarüngü̃xẽẽ rü ñatarügü: moxẽchima pa mama, moxẽchi pa papa na choxü̃ curüngü̃xẽẽ. Tacü tüxna ãxü̃guca̱x tá ñaã nacü taxacügü tiĩ. Cüngẽxguarü ñu̱xma yixema pa chaueneẽgüca̱x rü guxü̃gu rü cori tarütücü, cori tarümoxẽgü, ñatarügü: moxẽchima pa Chaunatü ya daxũgucü pa Tupana. Cana cüngẽxguarü ñaã tórü dízimo rü namaã tá nixĩ nüxü̃ rümoxẽgüxü̃, cana na nüxü̃ rüngü̃xẽẽgüxü̃ ya Tanatü ya Tupana. Guxü̃ma ñaã tarüpuracügümaã, erü tarüpuracüwa ixüchi tá nixĩ ngẽma nüxü̃ nexãxü̃ ya Tanatü ya Tupana. Moxẽchima pa Tupana, ñaã chorü ãmare cuxna chaxãxü̃. Moxẽchi, marü yexeraãcü tá cori tá pexna rüngü̃xẽẽ nawa nixĩ toxna na chorü ãxü̃ na carteirinha. Yigü nixĩ tagüca̱x na, marü ngẽma nixĩ marü na toma tá ta nawa pexü̃ tarüngü̃xẽẽ, rechigü tá nawa tá ããcü tá yixücü na carteirinha. Yigü nixĩ tagüca̱x. Naxücu namaã naũ. Norü tota. Átchula meã choxü̃ curüngü̃xẽẽgu. Marü. Ema. Eya dízimo pane tawa chana wegu ega wüxi tacü nanoxü̃. Ñaã urü cuane muxü̃ cütaunecü ma nangupuracüxü̃ rü urü cütaãẽ i urü nangẽxma ta i ngunexü̃ nagu ta cütaãẽ. Ngẽxma, rü muxü̃ ngunexü̃gu chataãẽ meãma, rü meã aurü chataãẽ, rü nangẽxma nixĩ ngunexü̃, ñuxãcü rü chaxaxu, ñuxãcü rü ta chataãẽcüraãcü, erü nangẽxma duü̃xü̃ ñaxü̃gü: Ah, daa igreja rü paiarümare nixĩ ñanarügü, daa rü paiarümare nixĩ, freiarümare nixĩ ñanarügü choxü̃. Nachi ya daa igreja namuxãrü dĩẽru, naxãũarü dĩẽruxü̃chi, namuma dĩẽru nawa ingugütanücüxü̃ ñanarü. Chauéga ngẽma chacuáchaegu naxca̱x changechaü̃cüraü̃ ñaã rü ñuxãcü rü chachixãẽcüraãcü, naxca̱x chaxauerücü ngẽma rü tama aixcüma nixĩ. Nixĩ chama muxü̃ cütaunecügu na chapuracüxü̃ rü nataxuma chire̱x ngẽma i namuxãrü dĩẽru, naxãũarü dĩẽru ta, erü daa igreja rü tama nixĩ paiarü ixĩxü̃. Daa igreja rü cuma rü chaãrü ñaã ĩãneãrü nixĩ. Ñaca̱x, ñaã duü̃xü̃ ngẽma igreja rü naxãũarü dĩẽru ñaã ixugüxü̃ ngẽma rü tawatama Tupanaxü̃ nacua̱x. Ñaca̱x nixĩ i yixemagü i nuã i ngẽxmagüxü̃ nawema nagu ichocu ta dízimo. Erü dízimo rü importante nixĩ. Erü freigü nixĩ nanuxü̃güxü̃ rü ñuxãcü rü nataxu nawemü, marü alimentação rü napreço erü dízimogu ichocuxü̃ i yixemagü i Tupanaxacügü ixĩgüxü̃ca̱x nixĩ nangẽxmaxü̃ca̱x norü chibüruü̃. Nixĩ meã ta wüxi daa tórü ĩãne narüngü̃xẽẽxü̃ca̱x, tama daaricatama ĩãne. Yéa patüwa rü e̱xna Vendaval rü e̱xna yetacana rü na tocuma idajiwachigü, guxü̃ yéamachigü yawa ngẽxmagüne, erü ngẽma rüngü̃xẽẽruü̃ nixĩ. Erü muẽ̱xpü̱xcüna ya duü̃xẽgü rü tama tacua̱xéga, ñuxãcü rü paiarümare nixĩ, pai rü namuxãrü dĩẽruxü̃chi tachire̱x. Nixĩ chama muxü̃ cütaunecü nua chapuracüxü̃ rü nataxuma ngẽma chire̱x. Ega ngẽma chacuáchaegu chaxãũrima changechaü̃ rü chaguma chaxaxu rü naxca̱x changechaü̃gücüraü̃ pai rü tacü na tixugüxü̃ i ñuxguacü rü tama i aixcüma ixĩchire̱x nixĩ chama nua chapuracüxü̃ rü ñaã guxü̃ma i aixcüma rü Tupana i tana nüxü̃ nacua̱x nixĩ ya texé ngẽma ixugüxe rü tama Tupanaxü̃ cuáxẽchi. Ñaca̱x ixĩxü̃ tana ngẽma i ñaã dízimo pane narü nawe ta meã ngúgüxü̃ ta i yixema nagu ichocuxü̃ rü na ĩãnewa ta ngẽxgumarüü̃ ta tüxü̃ nangechiga rü freigü rü ngẽmaruü̃ nixĩ. Ñaã ga ngẽma chacuáchaegu changechaü̃, ega ta ngẽma chacuáchaegu marü guxü̃gu chataãẽ, erü charümexma chanuxü̃ rü charüngü̃xẽẽ rü aurima chataãẽ. Tupanaxü̃ ega marü cucua̱x, marü. Rü aurima cucua̱x nixĩ ngẽmaruü̃ i ñaã asentü dízimo nixĩ, rü chochiü̃ra rü natapuracü, rü natanuẽchi ta na wüxine ĩpatawa chi. Carteirinha, matüma tá nangẽxma? Matüma tá nangẽxma. Nangẽxma, wüxitaxü̃ma parabéns. Tixa ta nixu nachiga, erü marü nacua̱x ñu̱xma i nachiga rü tama nixĩ tü̱xcüruü̃ i rü erü ĩãnearü ngü̃xẽẽruü̃. Namexẽchima, yexerü ga tarüngü̃xẽẽ rü tüxü̃ adaxãẽ rü Tupana ma tüxü̃ nayauxü̃ tüxü̃ tanaca̱x, rü nagu idexagü rü ma tüxü̃ naxunexü̃ ta ñaã nacü tiangexü̃ ta, erü mexü̃wa ta tüxü̃ naga rü tümaãcü meã tayaexü̃ca̱x ta nixĩ yixema rü tümaãcü ta ñuxãcü ta ãchicaxü̃ yixema tangux. Ñaca̱x witaxü̃ma me, taxü̃ma taxü̃ nixĩ. Mexẽchi ga tarüngü̃xẽẽ, erü marü nacupachigü nixĩ ñu̱xma i nachiga, dízimogüchiga. Ngẽmaca̱x chataãẽ daa tá charüduaxãtama nixĩ, yixĩ nixĩ ta chixĩ, Tupana tüxü̃ chayau igreja choxü̃ tümamaã charüduaxãta erü yixĩ nixĩ ta chixĩ. Tupanaxacü tixĩga. Moxẽchima pa tana pexna. Erü